किसी लड़की से अगर बदला लेना हो, तो 13 फरवरी ने राते जईने वणके कमाड़ के बारणे फूल ने लव लेटर ने चॉकलेट रखिया नी। फिर हवेर में वा जाणे ने वणको बाप जाणे। वैलेंटाइन डे पे गर्लफ्रेंड नहीं है तो तुम उदास क्यों होते हो? गांधी जयंती पे कशा गांधी जी रेवे? जिनके माँ बाप मुझे बुरा कहते हैं नी, वणा ने तो फरिश्तो पैदा करी मिलियो। को जरा सबर करो। ये थाको बिजवारो अवेलो रे, कदी टापरा में से जागा। बड़े दिनों बाद किताब खोली, तो किताब भी बोल उठी, "ओहो, मोटा मनक अटे।" को साल कई नी भण्या, फाड़्या ये थी वे बाका। अबे परीक्षा आएगी, तो अबे उड़ रिया माका माका।